ده هتو بیدی خاخور جان، لای مون تلفن. آخه تو حرص جوش امرا چی به؟ شم بابا. سلام. سلام، سلام. گول بوین، خاخوران بول کره اشتاوینه. چایی هم بنه صرف گوتن خاخوره فدیده. چایی بارم دره؟ نه، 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 نه. سلامت باشی. چی بوکونی؟ غصه خوره، حرص جوش خوره ده. چه خبر؟ اول چه خبر؟ خو چه خبر؟ زنده‌ایم، شکر. سلامت باشی. خدا نکرده ناخوش احوال نیه که. نه، نه. ها، خدا را صد هزار بار شکر. دانی چی گویم خاخور؟ گویم الان بهترین موقعه، حالا که شومان ایسین، در حضور شومان خوایم پرده از مشکل اساسی ان خانه اوسنم. ایته مشکله که الان مدتیه من کره عذاب کشم راجع به هم مشکل. ده اینقدر بگفتم، بگفتم، می ان شکم فاک. ده خوایم بگویم. الان وقتش نیه. حالا بعداً صحبت کنیم. حالا بعداً صحبت، اشکال نه، بعداً صحبت کنیم. البته چندی پیش من بهرنگ مره صحبت بوکودم که بوشو تی ماره بوگو گرفتاری اتویه، بیا انه حل بوکون. او زاکم بوگو با چشم، من ننم، از تره بوگو تره نوگو، دی من ننم. خواهش کنم، می پیله‌تر روشن نیه کی. من مره عقل دارم، دانم چی کودن دارم. بالاخره زاک جوانه، اونی گبم با گوش بوکونی، اونم سهم دره خانه درون جه ده. زاکانه مره با مشورت کودن. حالا باشه، تره نوگفتی یا بوگفتی من ننم. به هر حال من انه خوایم. ایتا اجازه بده. آقا جان خدابیامرز اگر بدانستی، خور زمینه فروختی، تقسیم کودی، ده با لابد یک قسمتی، یک امتی، یک چیزی ایسا ده آقا. ایپچه مهلت بده، با چشم. با چشم. آخه اگه تو الان چند سال انگه بزنی؟ چره عجله کونی آخه؟ تو باز چند مدت پیش ده، حتی باورده بی هم بره سر کر فروختن جه. های بی ا پیرزنک بامو من ننم چی بوگفت تره؟ چطو تی عقله ببرد، تره جادو بوکود، چی بوکود من ننم. خب نیسه جادو، خب چی زنی؟ مردم تره مسخره کونی دی، فردم می خاخور که بی تی مار جادو جنبل، جادو چیزه تو اعتقاد داری؟ بابا، من اعتقاد نارم، ولی انه گویم چطو یهو ان اتفاق دکه؟ او چی بوکود که تو اصلاً وگردسی زمین تا آسمان تغییر بوکود؟ چی ربطی به زنای داره؟ اجور گبان زئن نبا روشن، عیبه. اجور گبان زئن نبا، عیبه. با چشم بوگوتم خیلی خوب. عجله کودن نبا، من چاکونم با چشم. آقا، من ننم چره هر سری میگ میگ ماسنی ایتا حادثه مره اتفاق دکفه. یا دینامیت ترکه، یا کوه لغزش کونه، یا ننم خروس فرار کونه. ایتا سری رک و پوست‌کنده همه چی خوایم یهو بگم من. بهرنگ جان، میگ میگ پیگ میگه فراموش بوکون. الان بهترین وقت تی گبانه بزنی. برا بیدین، تو تنی، تو تنی. هر کاری کونی بوکون. آقا، باشه ده. فقط منطقی رفتار بوکون. من تی هوایه دارم. سلام. سلام. خوب هستی؟ سلام، حال شما خوبه؟ سلام. ببخشید خانم فراست، من یه نکته خیلی مهمی رو می‌خواستم براتون عرض بکنم. ستاره جان، گم که او هتل‌داری که بگفت 35 تا فرش 9 متری خوایم، کرم قهوه‌ای. اونه ننی زاکان کوی بنده، سمت چپ بنده یا سمت راست؟ سمت چپ بو فکر کنم. مطمئنی؟ راستی ستاره، فرشای 6 متری، 9 متری از هم جدا بوکودیم. خواستیم بگم اونو بریم بیجیر یا نه، های بابا؟ نه، بیارم پایین. باش. خب. دستتون درد نکنه. مرسی. بفرمایید. من، ستاره خانم، یه نکته خیلی مهمی رو می‌خواستم براتون عرض بکنم. اونم اینه که مثلاً... ای سیا. خسته نباشید. چی کونی ای؟ بالاخره یک بار با واسه تی جایزه قرار بگیری. آره دیگه، آمار فرشانه گرفتن دونده، آره، انباری. راستی یه سوال داشتین شما، می‌خواستین از من بپرسین. سوال؟ چی سوالی؟ تره نوگفتم هر سوالی داری از بنده سوال بکن؟ سوال تو چیز بو، سوال زیاد مهمی نبو. چی؟ اقساط فرش و مبلمان، کالای خواب و خواستیم اینم نقدی و اقساطش خواستیم بپرسیم. مبل، فرش، کالای خواب. هر کس به صورت نقدی خرید بوکنه، امه ورجه 20 درصد تخفیف داره. اوشانی که خواییدی از اقساط 12 ماه استفاده بوکند، تانیدی تشریف باورید، با پیش‌پرداختم که نره، تشریف باورید، اما در خدمتشان ایساییم. اشکالی نداره. هر عزیزی دوست داره خرید بکنه، گنجینهٔ فرش در خدمتش ایسه. بیشیم دختر جان. چشم عمو جان. لیلی جان. جانم. رویا جان، کارتون تمام شد؟ پیدا. بیاین بریم، بیاین بریم. بشیم عمو جان. بفرمایید. خسته نباشید. بشیم. یا اونه، یا نه. بابا، بده من خوایم 2 دقیقه صحبت بکنم دیگه. تبریک گم، تبریک گم. چی تبریکی آقا؟ شیری یا روبا؟ بزن بناشته من تا حرف بزنم، تا اون دهن باز بکنم یا اوشان بوده، بعدشم که آقای فراست بو. بازم نبوسه؟ خوب 10 بار بگوتم، انقدر نگو میگ، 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 میگ. بدیوم نی آوره. چی؟ چی کمک بوکنی هم بد نی. عم‌دختر. عم‌دختر جان. جانم شکوفه جان. یه لحظه تشریف آوری برم ای سر. سلام علیکم. سلام علیکم. سلامت بنده، سلامتی. زنده باشی. امری داری بفرما. زنده، ببخشید مزاحم، کتاب خواندن دیبی عم‌دختر. اختیار داری، از بیکاری میره کتاب خواندن. سلامت باشی عم‌دختر جان، غرض از مزاحمت. اختیار داری. خواستیم بگم سه‌شنبه شب می بیتاره کرا خواستگار آمون دره. اوخه. اوخه، الهی به سلامتی، به دلخوشی ان‌شاءالله. سلامت باشی. تشریف باری. چی کاری از من برآیه؟ شما تشریف بارید بلامیسر. امی خاخور شیرین‌شان بوگفتم، اوشان بوگفتید به خاطر شرایط کرونا ده همه شلوغ نوکونیم بهتره. ده من بوگفتم شما ده خانه‌زادید، های ایسید ان‌شاءالله از خودمانید، فرقی به خدا ناره امره. بگم شما حداقل به عنوان ایتا بزرگتر تشریف بارید. تی جان ره بیمیرم، یعنی درسته من بایم؟ من که خب چی‌کاره‌یم آخه؟ ا حرفان چیسه؟ شما می تاج سری، بزرگتری. عزیزم، اصلاً ا حرفانه زئن نبه. بزرگتر مجلس درون بیسه خیر برکته. تشریف بارید. به روی چشم. مره بوگو که بیتا جان خودش راضیه؟ والا بیتا امره پیر صحبت بوکوده، حالا بدا خواستگار بایه، بیدینیم چیسه ده. خواستگارم اونه عموپسره. آخی، آخی، خب از قدیم بوگفتیدی عقد پسرعمو دخترعمو در آسمان‌ها نوشته شده. برار، برار، ان‌شاءالله که خوشبخت بیبید. ولی دانی که من بیتایه خیلی دوست دارم. ده دختر باشعور، با عقل و هوش، باادب و تحصیل‌کرده. یعنی واقعاً استحقاق انه داره که ده جوان بسیار خوب نصیبش ببه. الهی آمین، الهی آمین. ان‌شاءالله که هرچی قسمت ببه، ان‌شاءالله هرچی تقدیر ببه. الهی به سلامت. اصلاً او آقا چی‌کاره‌یه؟ پس صافکاره. آها، سلامتی داره ان‌شاءالله. درس بخوانده ده؟ درس دیپلم داره ده، دیپلم سابقه داره ده. ولی خب دیپلم سابق ماشاءالله مثلاً بازم هرچی خدا بخوایه، خودش خوش بایه ان‌شاءالله. ان‌شاءالله. حالا بیدینیم چی به ده، بدا ما بس باید خواستگاری، حالا بیدینیم چی به. کاری چیزی داری؟ نه بلامیسر، نه، خیلی ممنون، دست شما ده همه کار جابجا کودن دی، مال دست شما. سلامت باشی، زنده باشی. پس تشریف باوریدی ده. جان قربان. زنده باشی. قربان. سلام. قربان. بیتی، این چی؟ بابا، بوشوم مامان گلانه سر بزنم. اتفاقاً صبح مره واپورسی، آقا تی خاخور چند روز پیدا نیه. گل‌گلان هم حرف زنی؟ نه، آشوری به من خواهد. تو مره بوگو بیدینم، الان چند روزه تو چره میلاد امرا نیی؟ دعوا بیگیتید مگه؟ نه بابا. ایته متنی بخواندم، بوگفته بو هر از گاهی بر اون چیزی که ساختی یک لگدی بزن، اگر درست ساخته باشی هیچ وقت خراب نمی‌شود. من ایته لگد میلاده خوایم بزنم، بینم، محک بکنم، بینم رفاقت امی چوتویه. اونه نویسنده کی بو؟ نه، نیگاه نوکودم، سریع بوشوم، اشتباه بو، نویسنده پیدا بکنم. ایچی خواستم تره بگم. این چه بیس اول؟ نخونتونم آقا جان، من اصلاً خوایم میلاد ازایه بشه. نه، من چیکار دارم میلاد ازایه بشه؟ بشه، نه. به هر حال، اصلاً خانوادهٔ با اصل و نسبی ایسه. و اون میلاد پیله ماره که شناسی چطوره؟ شناسم، بیتا خانم. ایچی قضیه می‌شه؟ الان چند روزه تو هم ناراحتی، می امرم حرف نزنی. من تی خاخورم، تی پوشتم. چی بوبوسته؟ مره بوگو. من خیلی خوشحالم که ناراحت منی و شیمی حواس ایسه، ولی به خودم مربوطه. دوباره تو خنده بوکودی؟ رو کم کن، به هر حال من 1 سال از تو بزرگترم. خب باشه ده، ایچی به تو ربطی ناره، عشق و پرستار بازی و عشق و عاشقی و چیزان ره دیالوگ می‌زنم. اوه، پس موضوع عشق و عاشقیه. بله، بله. خب، بوگو، ادامه بدن. چی ادامه بدم؟ آقا، اونه که زاکان پیگیری بوکودن ده. کو زاکان پیگیری بوکودن ده؟ حالا بمانه، ده کار ندار، من ایچی خواستم تره واورسم. راستشه باید بیگی، جان روشن بابا باید راستشه بیگی. جان مانی باید راستشه بیگی. اصلاً درست نیه مگر داره گفتن داره. خوایم بگم که فقط بدانی که می حواس نها. تو ابوذره که واقعاً دوست داری؟ دوست داری. هنی که روشن بابا بگه خواستگاری و فلان شیا. خواستگاری که فقط ایتا مراسمه. من می نظره گم بعداً. تو نخوایی، تو نخوایی، مشخصه. من ده تره نشناسم؟ تو نخوایی، الکی چره گفتن دری باید خواستگاری؟ ده چره باید خواستگاری، ها؟ بوگو نخوایی، نخوایی، تمام کون ده. خب چی بوکونم؟ روشن بابا حرف رو حرف بزنم؟ آقا ده وقتی نخوایی چی بزرگ خواستگاری، خواستگاری نامدی؟ ویری بابا، ویری، ویری بوشو ده چایی دوکون باور بوخوریم بابا، بی‌اعصاب. تو چره نیشی؟ آقا، ویری بوشو ده چایی باور، من تی برارم. همش من شم، ای بار تو بوشو، چی به؟ آقا، تو می امره چره بحث کونی؟ ویری بوشو ده چایی باور. من نشم، تو بوشو. باران؟ بارانه تو چی کار داری؟ درس خواندره. باران جان. خیلی از دکم خفته بود. دیگه خودم چی پاییز کنم، چی کارایی بکنم. خوبی سی چی باران؟ سبرنگ؟ خوب ایسی؟ قربان. ده چایی کمرنگ دوکودی برار ره؟ من بشم شمره چای باورم؟ مره فقط. بفرما. از این حرفه رو حرف نزنی دی. یعنی بگم باران فلان کارا بکن، در جایش اصلاً از اون قیافه مشخصه. برم، من خفتم. آخه، اشکال. این چی دکن سری بشی بخور. خجالت بکش. یا تو مره با احترام بنی، تا از احترام بنی. تو همین پیله خاخوری نیا، تو بلی احترام بنی. باران جان، می چی بار داخل عزیز. بعداً تو کی بیتی امشب تی شارژره مره فدن. شارژر بی شارژر. 86 درصد شارژ دارم، نخیر. باران، بس، مهمون دارم. دست شما درد نکنه. سلامت باشید. ا هوای چایی چسبه. واقعاً چسبه. شکر جان، جان. جایشون دیبی، شمره مزاحم بوستم. چی بکم مردکان، خبر دری که اشان بازار بیشید. من بوگفته بشو مره میوه مجلسی فگیر باور. بشو همه آغوز، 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 انگار بخوایم آغوز بازی بکنم. من بشم کی میوه فگیرم. آقایان حوصله‌شون کمتره. پس چی، آره. بلا می سر، من بشم پیرسرا ایزه اسباب پسباب فگیرم بایم. خب. ولی نه، نه، حالا شما شی چایی بخورید، بعدم با ولی نه. اتفاقاً منم خوایم ویریزم بشم می میلاد ره بغل خروش آخه. خانم جان، ان واقعاً وگردسته به اصل و نسب گیلکی خودش. مرتبم گه خانم تجارتی عین می مار مانه. ببینم، اون می زاک هیچ فرقی نکنه. البته. بلا می سر. سلام. من الان از شما خوایم که ویریزی بیشی. سلام دخترم. ازت خوایم که ویریزی بیشی خرید بکنی، چون دانم که مادر عروسی، یک شور و حال دیگه‌ای داری. بشو، بشو، اصلاً ناراحت نباش. من حاضرم، بیشی. خیلی خوب. ببخشید، معذرت خوایم. اختیار داری. حالا شما چایی بخورید. من یه ذره بیتا مره صحبت کنم، بعد شم. بچشم. مار جان، زود وگرد، تره خسته مسته نوا کودن. بلا می سر، بچشم، زود آیم. ببخشید، معذرت خوایم. حتی شد دیگه، بدانی که بله، راست گی، راست گی. ببخشید، بله، سلام. خداحافظ. خدا، خدا. دختر قشنگم. خدا رو شکر باران روبرا بوسته. خیلی اشان امرا صحبت بوکودم. هم شمیم، هم باران بعد از او ماجرا خیلی آسیب بیده. خب هم مال بباختیدی، هم اشانی احساسات جریحه‌دار بوسته. خدا ترم بداره که به فکر اشان ایسی. من عاشق می خانواده‌یم. خدا رو شکر. راستش بخوای بیتا جان، ا وسایلی که برای خیریه بهم بهانه بو. من بیشتر خواستیم که تی مره صحبت بکنم. صحبت بکنید، خیره انشالله. تی قیافه‌یه که نگاه کنم، شور و شوق تازه عروسانه ناری. ا قضیه مره خیلی نگرانه کوده. البته دوست نارم فضولی بکنم، ولی خب یک اتفاقاتی در پیشه که من مجبورم که پیگیری بکنم. چه اتفاقاتی؟ حالا اوشان زیاد مهم نیه. فقط خوایم تره بگم که اگر مشکلی داری، من عین کوه تی پشت ایسم. شیمی دست درد نکنه. شما حتی می پیله مار نداشته مره دیدی. ولی من آقاجان حرفه رو نتانم حرف بزنم. ولی می جواب قطعیه روز خواستگاری گم. بیتا جان، پای کس دیگه‌ای در میانه؟ باشد، باشد. اصلاً ده سوال نکنم. خواستیم بگم که آقای روشن از منم دعوت بوکوده که روز خواستگاری حضور بدارم. آخی، به سلامتی. شیمی حضور امره نعمته. زنده بمان انشالله. یک حقایقی قراره پیش بایه که انشالله برای همه خیره، مخصوصاً می میلاد ره. چه حقایقی؟ ده منم کنجکاو بوستم. انشالله کم کم متوجه بی، هم تو هم بقیه. حالا فعلاً امی چاییه بخوریم. رحیم جان، جان. بلا می سر. قربان. خیلی خوش بامویی آقا. شامل شیرینم یا آقا. ده مزاحم نوسیم ده روشن جان. خیلی وقته اما تو که امرا سر نزنی بلا می سر. حرف چی آقا؟ الان ده نه برار خاخور خوره داره، خاخور برار خوره نه. واقعاً. من چرا اتو ببوس؟ ده کرونا ده آقا، ده شرایط کرونا نه، بس. افتخار بده‌ییدی امره برار زن. دست شما درد نکنه. مگر اینکه مجلس بو آقا، کس‌کسه بیدیدی. سلامت، سلامت بمانی انشالله. خب، شکر خانم. عمو دختر منتظره که ان آدمانه معرفی بکن. اوکی، عمه دختر جیلای بمیرم. عمه دختر، می پئر عمه دختر با هم بزرگا بوستید، اصلاً مثل خاخور برار بی، خدا بیامرزه امره. خدا رحمت. امره خیلی عزیزه. الان با خو نوه پالو، زن پالو بیسه امی مهمان، البته صابخانه‌یه اصلاً. زنده باشید، سلامت بمانید انشالله. عمه دختر جان، می جاریه. البته جاری کی نیه، دوست صمیمییم با هم. اصلاً دوتا خاخور. محبت. میان گفتی دیگه دوتا جاری لباس ایتا صندوق میان نمانه، ولی الان خیلی فرق کنه. زنده باشی، سلامت باشی. او کوچدانه کی دینی اویه نیشته، اشان کوچدان دختره. بله. تینا خانم بلا می سر، جانه می. کلاس پنجم بلا می سر. نه، زن‌عمو جان، من هفتمم. آخه، هفتم به چندم، هفتم به چندم؟ اول راهنمایی. راهنمایی، بله، اول راهنمایی. ا پسرم کی نیگاه کونی، الهی من بیمیرم، اشان کوچدان پسره، آقا طاها. کلاس چندم بی؟ باز 1 سال از اون بزرگتری، نه؟ بله، کلاس هشتم، 1 سال ازش. آخ، خیلی ممنون، کلاس هشتم بلا می سر، خدا بداره انشالله. او شاخ شمشادم کی دینیدی، اشان پیله پسر آقا تیموره. سلامت باشی، زنده باشی. آقا رحیمم کی سرور امان، بزرگ امانه. خواهش کنم، لطف داری برارزن. من عرض کنم حضور شما کی من در مورد می زاک، نه فکر بکنید می زاکه من کره تعریف کودن درم. بسیار زاک سالم، زاک خوب، زحمتکش. بله. انا من نگم، تانیدی شما بیشید پرس‌وجو بکنید. بله. هم محل میان، همسایه ما شما شناسیم کی. برار، برار، هر چی گویی تو کره زنی برار. اما نه زندگی بوگودیم، از زاک های برنه، اما های سیما، اما های کس کسی براریم، آقا، ان چی کار معرفی بکنی؟ روشن جان، ان خیلی زحمتکشه. یعنی اصلاً زاک ایسه کی همیشه سرش تو لاک خودشه. بله، درست. نه اهل سیگاره، نه اهل قلیانه، نه دوست‌بازی. عذرخواهی کنم، عمو. جان. نه، تو ما که دارم تو شوخی کنم. نه، نه، برارم جان. برارم جان، بابا، خودت جواب بده. برارم جان، ببین. تنها تفریحش دانی چیه؟ ورزش و چه خورشی ماهیگیری. احسن، احسن. خیلی خوبه. سلامت باشی. حالا که شما آقا تیمور تعریف بکودیدی، جا ایسه کی اگر اجازه بدید شکوه خانم جان. بله. منم امی دختر تعریف بکنم. بیتا جان ماشاءالله خیلی خانم، خیلی محجوب. غیر از او چند سالی کی تهران دانشگاه بوشو، تا زمانی کی ایسه بو فقط راه خانه و مدرسه. ماشاءالله دیپلم خیاطی هم داره و همه جوره خانه‌داری هم آماده، آماده. شما هم تو رشته پرورش ماهی هم مثلاً؟ بله، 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 پرورش دنبال داریم. چیکار کنه برار؟ منتها تو می براری، اول از اونجایی که زمین کم داریم، ان زاکم ایته پروژه خای بزنه، زمین کمه. ایته کله بجار اوسده، ایته کله بجار اوسده، خوره اونه پرورش ماهی بزنه. ایته کله بجار چیه؟ روشن جان، ایته کله بجار چیه؟ استخر ماهی بزن، هر چی هم دوست داری بیان. خانم، یاد بار فردا آقای رسولی که یه چیز داره، من هم صحبت بکنم، می برار زای چی بکنی؟ عذرخواهی کنم، اما حالا که خیلی ولخرجی بودن داری، منم خواهم ایته کاری شروع بکنم. اگه شما خود مالی شوید، من کار هم چرا انجام دهم؟ بلا می سر. شوخی کنه، شوخی کنه، آقا. ولی می گل پسر همیشه گفتی مامان، من اگر بخوام ازدواج بکنم یه روزی، دوست دارم ایته دختر خانم امره ببه کی مثل می دختر عمو مانستن خانم، نجیب، تحصیل کرده. برار زینه می زاک من نجیب فرقی کنه. بله، بله. اگر شما بزرگتران اجازه بفرمایید، یک نکته خوایم عرض بکنم. بفرمایید. اجازه فرمایید که امی آقا تیمور و بیتا جان بیشید با همدیگه چند کلام صحبت بکنید. من فکر کنم صحبتایی که قرار بو انجام ببه، صحبت بوسته. ده من فکر نکنم صحبت خاصی ببه که ده بالاخره. بازم بالاخره شاید بیتا جان یه خواسته‌هایی بداره، آقا تیمور شرایط خاصی بداره. آره، اصلاً شاید بیتا اصلاً راضی نبه. بفهم. حالا شما اگه اصرار دارید، باشه، دیگه ما حرفی نداریم دیگه. خب، حالا کویه بیشید صحبت بکنید؟ شما اجازه دیدی؟ اختیار داری، بلا می سر. آقا برار، اجازه دیدی؟ باشه، ایوان سر بیشید صحبت بکنید دیاره. بفرمایید آقا. نه، نه، ایوان سر، ایوان سر بیشید صحبت بکنید. چه فرقی کنه آقا؟ نه، نه، ایوان سر هوا بازه، اتفاقاً اتو بهتره، بهتره ایسه. هوا سرده. آقا، اصلاً نه اتاق، نه ایوان سر، بده بشید حیاط میان صحبت بکنید. خب، پس اجازه فرماییدی بزرگتران. خواهش می‌کنم. ایوان سر. بفرما دختر. ایوان سر مستقیم. آقا جان، آقا جان، ببخشید. بفرمایید. تا زاکان خوشن صحبت بکنید، شما هم بفرمایید. بفرمایید، چیزی میل بکنید. آقا، من می گوشی آشپزخانه بنم، بشم. شیمی دست درد نکنه. انشالله، انشالله خیر. من فکر کنم گاز روشنه، یه لحظه. آقا، اصلاً نه اتاق، نه ایوان سر، بده بشید حیاط میان صحبت بکنید. بابا، اصلاً نه اتاق میان، نه ایوان سر، بده بشید حیاط میان خوشن صحبت بکنید. یه لحظه نتونستم کنترل کنم. چهار. تو چیز تو داره. نه، آخه دل نشه، بیری دا. بوشی دا، بوی بخواه. چهار. بیا بوشو دختر. ایوان سر. تی دیلَ صافَ کون، دنیا قشنگه، تا به دیرون غمه کی وخت تنگه. بگیر دستٚ اونی کی بی‌قراره، کی ده قلبی نبه باز پاره پاره. بیدین مهرٚ خودایه تا بمانی، پورَ کون تی دیلَ با مهربانی. پورَ کون تی دیلَ با مهربانی. بیدین مهرٚ خودایه تا بمانی، پورَ کون تی دیلَ با مهربانی، با مهربانی، با مهربانی. یه خنده بوکون، هیچ غم نمانه، بده نمانه، بده نمانه. واگرده دیلخوشی باز تره دوخانه، تره دوخانه، تره دوخانه. تو وسی زندگی امرَ بسازی، نباید کی تره هرگز ببازی. تو وسی زندگی امرَ بسازی، نباید کی تره هرگز ببازی. بیدین مهرٚ خودایه تا بمانی، پورَ کون تی دیلَ